I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha uni u channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi wa chah kem uwi u Negro wa ka wi ka kynthai Khasi, kiwa man chi partner, hei wow thok poisa ya ki bru da ki klur tyngka. Ha wa kam tæ ka mon pyrtuit kiti kiwa chah kem, wei kiwa chong wa sah hei wan. Tæ ton ap ya kani ka khubor haduh wa kut, khnang wa yow tip ya iwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya uni u channel, sniawbha i subscribe, wei ngat ha u tu bell wa em hei tu, khnang wa yow pteng choh choh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Kat kam ki khubor wa da yoh u lum, ki pulit ka Rajasthan da kem ki ya ki ar ngut chi partner, kiwa kynthup ya u nong Nigeria wa ka kynthai Khasi na nongbah Delhi, hajrong wa em kti ki wow thok poisa ya ki bru da ki klur tyngka. Wei kini ki ar ngut da thok ki ya ki bru, hadien wa dep ki wow pynbeit wei wow man lok wa ki ha social media. Ya kini ki ar ngut kiwa da man kam ki most wanted, da sdang ki pulit wow thoh ya ki hadien wa yoh ujor ha Abu Road Sadar Police Station, ha ka 24 tarik yong u bnai wa so da ka wi ka kynthai, ha kawa da ong ko, wa da yaman paralok ko ha Facebook wa ka wi ka kynthai kawa kamwa toh kawa na New Zealand, wei kani ka bru da thok ko ya ka hei liang ka poisa. Kat kamwa da khana da ki pulit, ya kani ka kynthai Khasi wa chah kem da tip pyrtuit ya ka kam ka Fatima Lyngdoh, kawa 42 snem irta, wei da kam ko wa ka toh kawa na Marshillong, ka chnong kawa em ha Mawkyrwat, South West Khasi Hills District, tangwa katni wan da chong da sah ko ha Delhi. Kat wa uti u Negro wan da tip pyrtuit ya o kam u Akne Benjamin, uwa 32 snem irta, wei toh uwa na ka ri Nigeria. Heipor wa takit ki pulit ya ka Fatima Lyngdoh, da phla ko wa da em kti ko wow thok ya kiwa bun ki bru ha ki jylla wa phær wa phær yong ka ri, da ki klur da ki klur tyngka. Tæ kat tu wan u poi i cha ki khubor wa ka mon pynbeit bru ki, tæ kat kam ki khubor wa da yoh, kini ki ar ngut da chna ki da ki account thok deiwa ak kam kiwa na bari ha ki rynsan social media kam ha Instagram wa ha Facebook, dep tæ phah friend request ki ya ki bru wa rap yow bun poisa ki. Neite wan da sdang ki u pynjuh pynjan ya kiti ki bru kiwa da yaman friend ki ha Facebook, wei hadien wa da yajuh yajan bha kiwa ki, da ong ki ya kiwa da phah tiar ki ya ki kam kawa e sniawbha ki ya ki, wei kiti ki tiar toh kiwa sat dor bha, kam ka iPhone, ki ksiar, lane ki diamond, wa ki wi ki wi. Hadien neite, da em ki wi wan ki bru kiwa ya toh buit lang wa kiti hi ki ar ngut, da phone ki ya kiti kiwa mut ki u thok u pynbeit deiwa ong ya ki kamni, wa da poi i tiar phi na bari, kam tæ yow yoh ya kini ki tiar hap su bai khajna phi, wei kat wa toh ki tiar kiwa wan na bari ka bai khajna le rap heh ko. Wei lada ym su phi, daw chah takit wa bru wa tiar, wei wat haduh wow chah kem wei wow chah kset hapoh patok. Kam tæ ki bru wa pli hei teiñ sar, wei hei wam kwah u bam ja dai, da su ki ya ka poisa wa ong ki ya ki kam ka bai khajna. Kam tæ kini ki bru da pynbeit wei da thok ki ya kiwa bun ki bru deiwa leh kamni bait, wei da ki klur klur tyngka yoh ki na ki bru wa pynbeit ki. Ki pulit da pyntip ki le wa yow yoh kem ya kini ki bru ymtoh iwa suk, neibhah naduh ka 24 tarik u bnai wa so yong uni u snem da sdang ki wow thoh ya ki, tangwa dang ini yoh ki wow kem ya ki. Kini ki bru man ki kiwa chalak bha, wei da reh ki kamwa reh khne, da kem ya ki le kamwa kem khne na Delhi. Kam tæ lyngba kani ka khubor kwah i u pynsniaw cha phi wa hap man i kiwa husiar bha, khnang wa yow lait i na kam ini i jia. Tæ du kini donhi, khublei chipon.